Ƀĭng găp hmư̆ klei Aê Diê blŭ grăp hruê hŏng klei Êđê dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, sa klei kdrưh mơak kơ phung anak Aê Diê, anăn jing klei drei dưi jing phung ƀuôn sang doh jăk Ñu. Klei hriăm klei Aê Diê blŭ hruê anei hŏng akŏ Phung ƀuôn sang doh jăk kơ Yêhôwa, bi mđĭ ai drei brei bi mâo hĕ klei hdĭp năng hŏng anôk mdưm Aê Diê brei. Klei hriăm mă mơ̆ng kdrêč klei Aê Diê blŭ čih hlăm hdruôm hră Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn, mơ̆ng kdrêč 7, êlan 1 truh kơ êlan 6. Tơdah Yêhôwa Aê Diê diih atăt ih mŭt hlăm čar ih dơ̆ng mŭt mă bha, leh anăn ñu suôt lu phung găp djuê mơ̆ng anăp ih, phung Hitit, phung Girgasit, phung Amôrit, phung Kanaan, phung Pêrisit, phung Hiwit, phung Jêbusit, kjuh găp djuê lu hĭn leh anăn ktang hĭn kơ ih. Leh anăn tơdah Yêhôwa Aê Diê srăng jao diñu kơ ih, leh anăn diih dưi hŏng diñu, hlăk anăn brei diih bi rai diñu jih. Đăm mguôp hŏng diñu ôh, leh anăn đăm bi pap kơ diñu ôh. Đăm bi dôk ung mô̆ hŏng diñu ôh, đăm brei phung anak êkei mniê diih kơ phung anak êkei diñu, amâodah mă phung anak mniê diñu kơ phung anak êkei diih. Kyuadah diñu srăng brei phung anak êkei diñu lui wir kâo, čiăng mă bruă kơ yang mkăn, snăn Yêhôwa srăng čuh ai ngêñ kơ diih, leh anăn ñu srăng bi rai diih mtam. Ƀiădah snei brei diih ngă kơ diñu: brei diih klưh hĕ knưl diñu leh anăn bi mčah đơ điêt kmeh diñu, leh anăn druôm hĕ phung rup yang Asêra diñu, leh anăn čuh hĕ hŏng apui rup yang diñu kač. Kyuadah ih jing sa phung ƀuôn sang doh jăk kơ Yêhôwa Aê Diê diih. Yêhôwa Aê Diê ih ruah ih, leh anăn čiăng kơ diih jing sa phung ƀuôn sang jing dŏ ñu, kbiă mơ̆ng jih jang phung ƀuôn sang ti rŏng lăn ala. Êlan kliăng klei hriăm hruê anei hlăm hdruôm hră Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn kdrêč 7 êlan 6. Kyuadah ih jing sa phung ƀuôn sang doh jăk kơ Yêhôwa Aê Diê diih. Yêhôwa Aê Diê ih ruah ih leh čiăng kơ diih jing sa phung ƀuôn sang jing dŏ ñu, kbiă mơ̆ng jih jang phung ƀuôn sang ti rŏng lăn ala. Klei êmuh ksiêm mĭn: Ya jing anôk mdưm sĭt êmĭt kơ phung ƀuôn sang Israel Y-Môis đru diñu brei thâo săng? Ya ngă Aê Diê iêu kơ phung ƀuôn sang Israel jing phung ƀuôn sang doh jăk Ñu? Si čiăng mblang klei anei kơ phung ƀuôn sang Aê Diê? Ya klei mñă bi hdơr kơ drei mơ̆ng klei hriăm anei? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hlăm đơ dŭm kdrêč tal êlâo hdruôm hră Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn, Y-Môis khăng mtô mblang kơ phung ƀuôn sang Israel thâo kơ hlei Aê Diê jing hŏng diñu, kñăm čiăng đru diñu brei thâo si hdĭp hŏng Aê Diê. Ƀiădah hlăm kdrêč anei, Y-Môis mtô mblang kơ diñu brei thâo klă hlei diñu jing, leh anăn ya klei Aê Diê čang hmăng kơ diñu. Dưi lač snei: Hdră Aê Diê pioh kơ phung ƀuôn sang Israel jing klei ruah diñu brei jing sa phung ƀuôn sang doh jăk, leh anăn jing sa ngăn dưn pioh hjăn kơ Ñu. Y-Môis amâo bi mđĭ ai diñu brei gĭr ktĭr čiăng dưi jing phung ƀuôn sang doh jăk Aê Diê ôh, ƀiădah ñu lač brei kơ diñu thâo, diñu yơh jing phung ƀuôn sang doh jăk Aê Diê. Aê Diê pô yơh ruah leh ƀuôn sang diñu mơ̆ng jih jang phung ƀuôn sang ti rŏng lăn ala, brei jing sa phung ƀuôn sang jing dŏ pioh hjăn kơ Aê Diê, hlăm êlan 6. Klei phung ƀuôn sang Israel jing sa phung ƀuôn sang doh jăk, ƀuôn sang pioh hjăn kơ Aê Diê jing kluôm dhuôm mơ̆ng Aê Diê pô kruak čua kyuadah mâo klei bi mguôp sĭt êmĭt plah wah Aê Diê hŏng phung ƀuôn sang Ñu. Anôk mdưm jing phung ƀuôn sang doh jăk jing sa anôk mdưm ti dlông yuôm bhăn Aê Diê pioh brei kơ phung ƀuôn sang Israel, amâo djŏ mâo hŏng klei gĭr ktĭr mơ̆ng mnuih ôh, hĭn mơh amâo djŏ mâo mơ̆ng klei bi mlih dua nah tĭng ôh. Sĭt yơh kyuadah jing phung ƀuôn sang doh jăk Aê Diê, kyuanăn ƀuôn sang Aê Diê mâo bruă čuăn brei ngă hĕ bruă klam pioh kơ diñu. Ƀiădah amâo djŏ ôh anôk mdưm jing phung ƀuôn sang doh jăk dưi bi mlih hŏng klei gĭr diñu pô. Kyuanăn yơh, dưi mâo klei Aê Diê ruah brei jing phung ƀuôn sang doh jăk kơ diñu jing sa klei kdrưh mơak êdimi kơ phung ƀuôn sang Israel. Tơdah dlăng wĭt kơ klei hdĭp drei pô, ƀuh kơ pô jing sa čô mnuih soh amâo mâo năng dôk ti anăp Aê Diê, ƀiădah drei ăt mâo klei pap brei jing phung ƀuôn sang doh jăk Ñu, hlăm hdruôm hră Y-Pêtrôs hră tal sa kdrêč 2 êlan 9. Klei hriăm hruê anei mñă bi hdơr kơ drei snei: phung đăo jing phung ƀuôn sang doh jăk amâo djŏ kbiă mơ̆ng klei gĭr drei pô ôh, ƀiădah hŏng bruă Aê Diê ngă leh kơ drei hlăm Yang Krist kyua hŏng klei Ñu pap. Khua ƀĭng kna Y-Pêtrôs brei thâo: Mphŭn dô diih amâo jing sa phung ƀuôn sang ôh, ƀiădah ară anei diih jing leh phung ƀuôn sang Aê Diê. Mphŭn dô diih amâo tuôm mă tŭ ôh klei Aê Diê pap, ƀiădah ară anei diih mă tŭ leh klei pap anăn. Y-Pêtrôs hră tal sa kdrêč 2 êlan 10. Leh anăn brei drei hdơr mơh: leh dưi jing anak Aê Diê, dưi jing phung ƀuôn sang doh jăk Ñu, amâo djŏ ôh drei ngă tui si pô čiăng, ƀiădah brei drei thâo săng kơ anôk mdưm ƀuôn sang doh jăk Aê Diê kăp hdĭp kpă ênô, doh jăk, năng hŏng anôk mdưm yuôm bhăn anăn. Drei wah lač mđrăm mbĭt. Ơ Khua Yang, bi mni kơ Ih kyua anôk mdưm ƀuôn sang doh jăk yuôm bhăn Ih brei leh kơ kâo. Akâo kơ Ih đru kâo hdĭp năng hŏng klei jing ƀuôn sang doh jăk Aê Diê, čiăng kơ lu mnuih dưi thâo kral Khua Yang găn hŏng knhuah hdĭp kâo. Amen. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, si ngă drei dôk hdĭp năng hŏng anôk mdưm jing ƀuôn sang doh jăk Aê Diê mơh? Phung ƀuôn sang doh jăk tar ƀar lăn ala mmuñ sa ai mpŭ mni Aê Diê Ama guh kơang, klei hdĭp sĭt suôr kluôm ênŭm, lu mnuih thâo kral klei pap mơ̆ng Aê Diê brei. Klei hriăm klei Aê Diê blŭ hruê anei truh mmông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê mrâo jăk mơak, êđăp ênang hlăm klei khăp Khua Yang.